हा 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 हा। मैं दुनिया का एक ऐसा नशा हूँ जो आज छोटे से लेके बड़े तक, बड़े से लेके बूढ़े तक, बूढ़े से लेके जवान तक, जवानों से लेकर हर एक एज ग्रुप के लोगों को मैंने अपने जाल में फंसा कर रखा है। मैं उनके जीवन को धीरे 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 करके खोखला करता जा रहा हूँ। मैं उन्हें आत्मिक उन्नति की ओर बढ़ने नहीं देना चाहता। मैं दिन भर उन्हें अपने में व्यस्त रखता हूँ, उनके मनों को कब्जा कर कर रखता हूँ कि उन बातों से वो बाहर ना आ पाए। धीरे धीरे मैं उनको निराश करता हूँ, हताश करता हूँ और उन्हें नशे में डालता हूँ। और मेरा उद्देश्य है कि उन्हें बाहर ना आने देना। क्या तुम देखना चाहते हो मैं कैसे उन पर प्रभुता करता हूँ? हेलो। हेलो। मैं बहुत दिन से आपको इस कॉलेज में देख रहा हूँ। भारी भारी किताबें आप उठाकर लाती हैं, लाइब्रेरी में घंटों बिताती हैं। और आपका सपना क्या है? मैं आईएएस बनाना चाह रही हूँ। आप आईएएस बनना चाहती हैं? हाँ, दिन रात हम मेहनत करना है, कर रहे हो। अच्छा, आप आईएएस बनने के लिए दिन रात मेहनत कर रही हैं। आप इतनी भारी भारी किताबों को पढ़ती हैं, इतनी भारी भारी किताबों को घंटों घंटों लगाकर आप पढ़ती हैं। हाँ, तो आप कौन हो? मैं आपका दोस्त हूँ। मैं हर एक की मदद करता हूँ। मैं आपकी भी मदद कर सकता हूँ। जो किताबों को पढ़ने के लिए आपको दिनों दिनों का समय लगाना पड़ता है, मैं आपके लिए ऐसा यंत्र लेकर आया हूँ। इसमें जैसे ही आप खोलेंगी ना, आपको वही पढ़ाई मात्र आधे घंटे की वीडियो में मिल जाया करेगी। ऐसा भी होता है क्या? इसमें क्या है? इसमें ये मोबाइल है, इसमें इंटरनेट है। जो आप पूछेंगी आपको तुरंत पता चल जाएगा। तब आपको ये भारी भारी किताबें लादने की जरूरत नहीं पड़ेगी, घंटों लाइब्रेरी में बैठने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसको लीजिए और इसका इस्तेमाल करिए, आपकी जिंदगी बदल जाएगी। ओ, ऐसा होता है क्या यहाँ पे? हाँ, ले जाइए, इसका इस्तेमाल करिए। आप किताबों के चक्कर में मत पड़िए, ये किताबें बर्बाद हैं। ठीक है, ले। देखते हो यूट्यूब पे क्या आती है, कैसे उसने कहा UPSC board exam। देखते हो। वाह। यहाँ पे लव स्टोरी। वाह। इतनी देर से तुम फोन देख रही हो, खाना खाने क्यों नहीं आ रही हो? खाना खाने आओ। आ रही हो यार। आज चलो बाहर चलते हैं शॉपिंग पे। आज मैं नहीं जाएगा, मैं बहुत बिजी हूँ थोड़ा सा। आज तो मेरे को टाइम नहीं मिलेगा, बिजी हूँ। आज मेरा रिजल्ट डे है, क्या मिलेगा देखती हूँ। क्या हो गया? मैं फेल हो गया। मैं फेल हो गया, कैसे यार? अच्छा हुआ। मर जाओ। अब तुम्हारे लिए कुछ नहीं। तुम्हारे कुछ नहीं। मर जाओ। मर जाओ। जल्दी मर जाओ। जल्दी मर जाओ। मजा आया। मजा आया। In this video, I don't want to tell that phone is devil. Hatüo video me haopu hatüo skit iwa, tao ihupa hatüo phone na kashi eja nyo hatüo phone na teman jingne yemei ja she ipu ne yeji. These days, I seen many negative impact coming because we do not know how to use phone. Tenyih nganyih hatüo ju me, tenyih nganyihpu hipak me, mapu hatüo phone me negative impact ne mengpu, yonge kahta te effect ne mengpu teman-e ngewangnang. Hangjingne shepu ne mengkema, hangke use lak teman-e hatüo phone, internet teman-e useful teman-e yeshingpu, hangke jonlak teman-e jonpu ülam yeshingpu. Yeshingpu jingne yonge hatüo video, üni jam üni hatüo phone, internet me yonge hatüo effect ne mengpu teman-e me wangnang jelalan tangshimang taman. Since phone coming, I have seen many youths, they are not able to concentrate on their studies due to this all kind of a dramatical serials, romance stories. They give their focus more than study in that. Hatüo phone ngai ngai ye, hatüo mapu jelalan, mapu tangshimlan meng, hatüo kia yoyoi, iman hipak hüyange teman career te focus ne meng yo pa, ju hipak ma bu jajang ja, hatüo phone me hipak wünpu, üyange ma bu, bo-e wünpu te, üyange kahtalan-e drama hatüo kipu bo-e wünpu, haopu hatüo yeji jipu, khongkümpu te, hipak wünpu teman hatüo. Ju hipak khongküm wün ne hipak ümei jajang ja wünpu teman hatüo phone kaiye, wünpu teman-e, wapu tang shingnang yenang. Since we started to watch so much shorts videos, Aope teman hatüo shorts videos peinang tao te leipu ükong wang ya pei. Entertainment. Hatüo me wohei wanpu peinang. Slowly, slowly, our spiritual life also decreasing and decreasing. Tüoke monglao, monglao, monglao-e teman spiritual teman yaha yekao kamu yonge loss ne mengnang teman ma tai manang. For 20 minutes sermon nowadays we cannot watch, but we can watch 1 hours dramas. Teman-e mapu YouTube me yange phone online me mapu sermon yong mei meipu Kahwang ngao teman te ma phanang hüyangpoi hatüo to wa khonta khonta nyeye teman-e khonta ngoiye noi. Minutes hipak wün yange nu teman-e yelei ok hüyangpoi. Ha ülaopa phone hi ülao jajang japu hipak wün ne leilakpa tepa teman-e khonta khonta ni wün ne teman hatüopa te he lani ke leinang. Hours and hours we spend not at a good thing but into bad. Teman hipak mapu khonta khonta nyeye teman-e ümeipa te yeje yangpoi teman-e ümengpa lam me teman-e mapu hipak wünpu teman hipak ümei jajang ja wünpu teman-e yenang. One study video these days youth cannot watch more than 20 minutes, even they can watch 3 hour movie. Studies videos ngohnang, hangke lai nyüolak, hangke lai study ne mengyange, hatüo me hangke teman-e linglak, hatüo mapu studies, lailam mo hatüo ke videos phayang ngohnang, hatüo khonta phanyeye teman hatüo te lei yo. Hatüo te atha kana noi teman hatüo te yelei yo. Hüyangpoi khonta lam ngoiye teman-e, hatüo film te teman-e leinang. I want to tell you, Taowe ihupa, by YouTube you can build your career too. Hatüo YouTube te leiyange nang career ling oklak nang, ngoilak nang future teman-e build ne meng oklak nang. Even any other social medias, whatever we are using, internet, by that you can build your life. Teman-e even hatüo internet, hanghipa social media, hatüo mo nang future nang jing build up ne meng oklak ngohnang teman-e ülam shinge jonpu ne meng kema. Even you can spoil too. Hatüo ülam yeshingpe teman hatüo internet jonpu ne meng kema, teman-a phone jonpu ne meng kema nang üyin-a jajang ja nang üyin mengpulak oha ngohnang. It is up to you how do you use. Tüokhei hatüowa nang me ngohnang, nang tang ngohnang. Ümengpa lam me use lak hüya, ümengpa lam me jolak hüya, ümeipa lam me nang üyin linge yelakpa lam me nang jolak hatüowa nang yak me ngohnang. Keep praying to the Lord, let it not become addiction of your life. Tüokhei hipak phei me yelakpa Kahwang phei jing hei jape yoppu kempu phei nang üyin-a hatüo phone kaiye meng yetampa nange Kahwang phei jing hei jape yoppu yelak me. May the Lord bless. Kahwang me man.